Siede 2, Läkse 1, 1. Iek hete Susi. Wo hatst du? Iek hete Jan. Iek bän 9 Jiere oold. Un du? Iek bän Sina. Iek bän 8 Jiere oold. Un du, Susi? Weet iek nit. Iek hete Susi. Wo hatst du? Iek hete Jan. Iek bän 9 Jiere oold. Un du? Iek bän Sina. Iek bän 8 Jiere oold. Un du, Susi? Weet iek nit. Siede 2, Läkse 1, 2. Wies ap do Toalen. 5, 2, 9, 12, 4, 6, 10, 1, 3, 4, 5, 12, 11, 7, 3, 8, 2, 9, 6, 11, 5, 4, 7, 2, 3. Wies ap do Toalen un bal mie ätter. 5, 2, 9, 12, 4, 6, 10, 1, 3, 4, 5, 12, 11, 7, 3, 8, 2, 9, 6, 11, 5, 4, 7, 2, 3. Siede 3, Läkse 1, 1. Rood un sangen, blau un gräin, blau un gräin. Rood un sangen, blau un gräin, blau un gräin. Un bruun un swot un wiet un gries un jeel. Rood un sangen, blau un gräin, blau un gräin. Siede 3, Läkse 1, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10. Siede 4, Läkse 1, 1. Moin. Moin. Wo hatst du? Iek hete Emma. Un wo hatst du? Iek bän Hein. Wo oold bäst du? Iek bän 9 Jiere oold. Un du? Iek bän ook 9 Jiere oold. Moin. Moin. Wo hatst du? Iek hete Emma. Un wo hatst du? Iek bän Hein. Wo oold bäst du? Iek bän 9 Jiere oold. Un du? Iek bän ook 9 Jiere oold. Siede 4, Läkse 1, 2. Moin, aal tousoamen. Wo gungt die dät, Emma? Mie gungt dät goud. Wo gungt die dät, Hein? Mie gungt dät nit so goud. Wät is dan mäd die? Iek häbe Buukpiene. Moin, aal tousoamen. Wo gungt die dät, Emma? Mie gungt dät goud. Wo gungt die dät, Hein? Mie gungt dät nit so goud. Wät is dan mäd die? Mien Mäme is kroank. Moin, aal tousoamen. Wo gungt die dät, Emma? Mie gungt dät goud. Wo gungt die dät, Hein? Mie gungt dät nit so goud. Wät is dan mäd die? Mie kält die Kop. Siede 5, Läkse 1, 1. Wies deerap un bal mie ätter. Dät is 7 Ure. Iek stounde ap. Iek waaske mien Gesicht un bäärselje mie do Tuske. Iek drinke Moalk. Mäd ju Skoultaaske gunge iek loos. Bie de Bushooldestede hoolde iek an. Oh, wät is dät? Iek häbe mien Släipbukse noch oane. Wät bän iek foar aan Dööskop? Wo kuud iek dät ferjete? Wies deerap un bal mie ätter. Dät is 7 Ure. Iek stounde ap. Wät bän iek foar aan Dööskop? Wo kuud iek dät ferjete? Oh, wät is dät? Iek waaske mien Gesicht un bäärselje mie do Tuske. Iek drinke Moalk. Mäd ju Skoultaaske gunge iek loos. Iek waaske mien Gesicht un bäärselje mie do Tuske. Iek stounde ap. Oh, wät is dät? Wät bän iek foar aan Dööskop? Wo kuud iek dät ferjete? Bie de Bushooldestede hoolde iek an. Mäd ju Skoultaaske gunge iek loos. Iek drinke Molk. Iek stounde ap. Dät is 7 Uure. Iek waaske mien Gesicht un bäärselje mie do Tuske. Bie de Bushooldesteede hoolde iek an. Oh, wät is dät? Iek häbe mien Släipbukse noch oane. Siede 5, Läkse 1, 2. Baal mie ätter un rööge die. Dät is 7 Uure. Iek stounde ap. Iek waaske mien Gesicht un bäärselje mie do Tuske. Iek drinke Molk. Mäd ju Skoultaaske gunge iek loos. Bie de Bushooldesteede hoolde iek an. Oh, wät is dät? Iek häbe mien Släipbukse noch oane. Wät bän iek foar aan Dööskop! Wo kuud iek dät ferjeete? Dät is 7 Uure. Iek drinke Molk. Bie de Bushooldesteede hoolde iek an. Mäd ju Skoultaaske gunge iek loos. Dät is 7 Uure. Wät bän iek foar aan Dööskop! Wo kuud iek dät ferjeete? Oh, wät is dät? Iek waaske mien Gesicht un bäärselje mie do Tuske. Iek drinke Molk. Iek stounde ap. Oh, wät is dät? Wät bän iek foar aan Dööskop! Wo kuud iek dät ferjeete? Mäd ju Skoultaaske gunge iek loos. Iek drinke Molk. Iek stounde ap. Dät is 7 Uure. Iek waaske mien Gesicht un bäärselje mie do Tuske. Iek stounde ap. Wät bän iek foar aan Dööskop! Wo kuud iek dät ferjeete? Siede 5, Läkse 1, 3. Skrieuw do Taalen in dän Kring. 2. Mäd ju Skoultaaske gunge iek loos. 9. Oh, wät is dät? 7. Wät bän iek foar aan Dööskop! Wo kuud iek dät ferjeete? 4. Iek häbe mien Släipbukse noch oane. 1. Iek stounde ap. 3. Iek waaske mien Gesicht un bäärselje mie do Tuske. 6. Dät is 7 Uure. 8. Iek drinke Molk. 5. Bie de Bushooldesteede hoolde iek an. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. 2. Mäd ju Skoultaaske gunge iek loos. 9. Oh, wät is dät? 7. Wät bän iek foar aan Dööskop! Wo kuud iek dät ferjeete? 4. Iek häbe mien Släipbukse noch oane. 1. Iek stounde ap. 3. Iek waaske mien Gesicht un bäärselje mie do Tuske. 6. Dät is 7 Uure. 8. Iek drinke Molk. 5. Bie de Bushooldesteede hoolde iek an. Siede 6, Läkse 1, 1. Ju Soppe. Moin, Sabrina. Moin, moin. Hääst du dien Fjundin meebroacht? Wo hat ju dan? Jolien. Gung man sitte. Dät rakt Soppe. Smoaket goud. Smoaket goud. Smoaket goud. Jolien, wierum itst du nit? Iek kon nit. Hääst du naan Smoacht? Jawäil. Bäst du nit goud toufree? Daach, daach. Maist du neen Soppe? Daach, gans jädden. Wierum itst du dien Soppe dan nit? Iek hääb neen Letse. Moin, Sabrina. Moin, moin. Hääst du dien Fjuundin meebroacht? Wo hat ju dan? Jolien. Gung man sitte. Dät rakt Soppe. Smoaket goud. Smoaket goud. Smoaket goud. Jolien, wieruum itst du nit? Iek kon nit. Hääst du naan Smoacht? Jäwäil. Bäst du nit goud toufree? Daach, daach. Maist du neen Soppe? Daach, gans jädden. Wieruum itst du dien Soppe dan nit? Iek häbe neen Lätse. Siede 6, Läkse 1, 2. Hein stoant ap dän Skoulplats un kikt tou, wät do uur so moakje. Moin, Hein. Moin, Sebastian. Du, Hein, koast du mie wül ieuwen hälpe? Noa, kon iek nit. Moin, Hein. Moin, Sabrina. Du, Hein, koast du mie wül ieuwen hälpe? Noa, kon iek nit. Moin, Hein. Moin, Doreen. Du, Hein, koast du mie wül ieuwen hälpe? Noa, kon iek nit. Moin, Hein. Moin, Jolien. Du, Hein, koast du mie wül ieuwen hälpe? Noa, kon iek nit. Alle Bäidene kume, baue sik foar him ap un fräigje: Wieruum koast du uus nit hälpe? Sjo jie daach, iek häbe bee Hounde in de Taaske. Hein stoant ap dän Skoulplats un kikt tou, wät do uur so moakje. Moin, Hein. Moin, Sebastian. Du, Hein, koast du mie wül ieuwen hälpe? Noa, kon iek nit. Moin, Hein. Moin, Sabrina. Du, Hein, koast du mie wül ieuwen hälpe? Noa, kon iek nit. Moin, Hein. Moin, Doreen. Du, Hein, koast du mie wül ieuwen hälpe? Noa, kon iek nit. Moin, Hein. Moin, Jolien. Du, Hein, koast du mie wül ieuwen hälpe? Noa, kon iek nit. Alle Bäidene kume, baue sik foar him ap un fräigje: Wieruum koast du uus nit hälpe? Sjo jie daach, iek häbe bee Hounde in de Taaske. Siede 8, Läkse 2, 1. Skoule. Ju Laie. Die Stoul. Die Disk. Die Swom. Ju Kriede. Ju Skoultaaske. Dät Bouk. Dät Skrieuwhäft. Die Bläistikke. Ju Pänne. Dät Linjoal. Ju Skiere. Die Wiesstok. Ju Stikketaaske. Die Koaster. Ju Koasterske. Die Allernbräif. Die Sköiler. Dät Bäiden. Dät Skoulfäk. Die Urenploan. Dät Rekenjen. Dät Skrieuwen. Dät Lezen. Dät Tekenjen. Dät Sjungen. Siede 8, Läkse 2, 2. Wies deerap un baal mie ätter. Swom. Skrieuwhäft. Pänne. Stikketaaske. Skiere. Linjoal. Stoul. Bouk. Skoultaaske. Klieuwstikke. Wiesstok. Kriede. Bläistikke. Laie. Disk. Wies deerap un baal mie ätter. Kriede. Laie. Bouk. Skrieuwhäft. Disk. Stikketaaske. Linjoal. Stoul. Skoultaaske. Bläistikke. Swom. Bouk. Wiesstok. Pänne. Kriede. Skiere. Klieuwstikke. Pänne. Disk. Stoul. Skoultaaske. Bläistikke. Swom. Linjoal. Stikketaaske. Skiere. Kriede. Laie. Bouk. Pänne. Linjoal. Klieuwstikke.